Ntondele kikilu, ntondele lunangini, oyeno wana Kongo. Tuzidi diaka, omono kikilu mvovelanga muna Kongo dieto, mpasi vo e Kongo dieto dienda kuna ntwala. Tuka kuna Kongo dia Angola, kuna Kongo dia Brazzaville, kuna Kongo dia RDC, kuna Kongo dia Gabão, yeto awonsono. Kiambote kikilu, kiambote kieno kuna lwina. Tutondele kikilu, tutondele lwina vava, twina vava, yeto awonsono. Kongo, Kongo dia Ntotela. Ntondele kikilu, omono Joana de Freitas, zina dia Joana de Freitas, ntekulu a Rosa Freitas, kuna Mbanza Kongo. Iluvene kikilu kiambote, onkaka ame. Onkaka ame Lourdes de Freitas, kuna Mbanza Kongo. Ivene kikilu kiambote, oyeno awonsono kuna mbanza eto a Kongo. Iluvene kikilu kiambote. Tuka kuna Kongo dia Brazzaville, iluvene kiambote, Kongo dia RDC, Kongo dia Gabão. Kuna lwina, yeno awonsono, kuna vata dia América, kuna vata dia África, kuna vata dia Europa, kuna Ásia, kuna China, konso kuna lwina, iluvene kikilu kiambote, kiambote kikilu. Ntondele kikilu kwa yeno lutalanga e video ame, ntondele kikilu kwa yeno lukumbokelanga lwavova vo, kiese kikilu luna kiau, muna mona vo omono ngina vava, ngina yo yeno. Ntondele kikilu, i Joana, ke lumvilakana ko, omono kikilu kikuluvilakana ko. E Kikongo mpasi kina, tufeti longoka Kikongo, tuvovele vo tufeti longoka Kikongo. Omono mpe kizeye kwame toma vova Kikongo ko, kansi ngina vova kaka e Kikongo kiokio kia kete kete yazaya kuna vata, yakalanga kuna vata, mvula kwa mvula 28, mvula 28, 29 yakatuka kuna vata, kansi e Kikongo kiokio kia kete kete kaka nzeye, i Kikongo kiokio kaka mvovanga, mu diambu vo, tuvovanga vo, oyeto tukatukidi kuna vata, kansi e ntima mieto ke mikatukidi, e vata ke kikatukidi muna ntima mieto ko, oyeto twa Kongo. Avo muna mvula 80 wakatuka, u Kongo. Avo muna mvula 70 wakatuka, u Kongo. Avo una 2007 wakatuka, u Kongo kaka, oyeto tuna yo menga ma Kongo. Kongo dia Ntotela. Twina vava. Ntondele kikilu, ntondele. Mbote kikilu kwa yeno awonsono kuna Kongo dia Mbanza Kongo. Onkaka ame Lourdes de Freitas, ivene kikilu kiambote. Onkaka ame Rosa Freitas, ivene kiambote. Yeno awonsono, iluvene kikilu kiambote. O ngudi ame Susana Imaculada, kivilakene ko, ivene kikilu kiambote. Tuzidi diaka muna Kikongo kieto. Tuvovele vo tulongoka e Kikongo. Oyeto awonsono ke tuzeye vova Kikongo ko, tufeti longoka e Kikongo, mu diambu vo e Kikongo ndinga eto. Onkaka ame Rosa Freitas wavova vo, o nsinga wa ngolo, nanuka kinanukanga, avo o mosi o pusidi kwa kuna, o mosi o bakidi e lado ankaka, nanuka kinanukanga, kansi ke kizutukanga ko. Nzolele vova vo, oyeto wana a ngudi mosi, ngudi mosi, nzolele vova vo oyeto wana Kongo, avo tuzonzele kweto, kana vo tuzonzele, kana vo tunwene, kansi e kiyitu ke kimanisanga ko. Nsinga ngolo, nanuka kinanukanga, kansi ke kizutukanga ko. Twina vava, oyeto awonsono wana Kongo. Kiese kikilu ngina kiau, muna mona vo, muna wa vo, ankaka, oyeto a Kongo, twina bakisa vo, twina bakisa vo, twina bakisa vo tufeti sobanga o mambu meto ma vova. Tufeti sobanga e ngindu zeto. Kiese kikilu muna mona vo, oyeto a Kongo ankaka, a Kongo, twina bakisa vo, e Mputu yeyo twayiza, e Mputu yayi twayiza, e Mputu ke zulu ko. E Mputu ntoto kwandi, ke zulu ko. Oyeto tufeti talanga ku manima, kuna twatuka. Oyeto tuzeye kweto vo kuna twatuka, mambu mayingi mambi mena, problema yingi mena. Kansi, o mwivi mwivi aku, o ndoki ndoki diaku, ke tulendi vilakana kuna twatuka ko. Kiese, kiese kikilu ngina kiau. Muna mona vo, muna wa vo, e mpangi zame, twina soba o mambu ma vova. Twina soba e faso zeto za vovela o mambu, e mvovo mieto twina soba. Tuvovelanga, ke tulendi vovelanga o mambu ma tianana ko, una bevovelanga. Ke tulendi vovelanga mambu ma tianana ko. Oyeto a Kongo, una tuvovele diaka, oyeto a Kongo, ngangu twina. Inteligente, ngangu twina. Avo tuziudi dio nwa, oyeto a Kongo, mambu ma importância, mambu mambote tuvaikisanga muna nwa. Avo tuzibudi dio nwa, mambu tufeti vaikisa, o mambu mama vo mafeti vanga vo mavene ngangu kwa wantu ankaka. O mambu mafeti longa mpe o wantu ankaka. I mama twita vava, i mama. Oyeto a Kongo, wantu a ngangu twita zuka, twita sosa. O wantu yoyo bena vo, avo baziudi dio nwa, mambu ma mfunu bevovanga. Mambu ma mfunu tufeti vovanga, oyeto a Kongo. Tufeti songanga e kingangu kieto. Tufeti songanga e inteligência kieto, yeto twina kweto, yeto twina ye ngangu. Ke bakutuvuna ko, ke muntu elenda kutuvuna ko, yeto a Kongo. Tulutidi e ngangu, yeto a Kongo. Tulutidi e ngangu kuna África, yeto bantu. Tuka kuna Kongo dia Brazzaville, kuna Kongo dia RDC, kuna Kongo dia Gabão, olutidi kuna Kongo dia Angola, oyeto a Kongo, ngangu twina. Kansi, tuzeye mambu twita luta kuna mavata mawonsono. A Kongo ya RDC bena ye problema. A Kongo ya Gabão, a Kongo ya Brazzaville, ke bezolwanga ko. A Kongo ya Angola, ke bezolwanga ko. Ke sa vo a Kongo ya Angola kaka ke bezolwanga ko. A Kongo yawonsono, tuka kuna RDC wele kuna Brazzaville, olutidi kuna Angola. Mpila mosi. Mpila mosi. Una ngwidi muna vídeo yoyo, yamba, o irmão eto ovovele vo, tukala kumosi. Tuyambula o zonza. Tuyambula o zonza. Tukala yo luzolo. Tuzolana. Tukala ye ngwizani, tufeti tukala kele ngwizani. Mu diambu vo oyeto awonsono twina kwiza kwaku, twina vovela muna vídeo, ke twita vova ko vo mpasi vo, o mono yakala vo, kize kutu ko. Wowo. Twina kwiza muna vídeo yayi twavovela vo mpasi vo, e Kongo dieto, e Kikongo kieto kienda kuna ntwala. Mu diambu vo, oyeto tuzeye kikilu o mindele o mambu bavanga kuna África, kuna Kongo dieto. Tuzeye kikilu o mambu bavanga. O unu mpe, e discriminação yakota. A Kongo yawonsono muna mvovanga kikilu, akala ya Kongo, akala kwe lwina, luziula o nwa, lwavovanga mpe. Avo lwina ziula o nwa, luna vova, lwavovanga mpe o mambu ma importância. Mambu nki, mavananga mpe ngangu kwa wantu ankaka. Ke sa vo ko lwavovelanga o mambu mo ko, mambu ke mena kona ye tina ko. Tufeti kwenda kuna ntwala. Tufeti kwenda kuna ntwala. Una o irmão eto kavovele. Tufeti ziula o meso. Mbakidi e mvovo miaku. Kiese kikilu ngela kiau e mpangi ame. Muna vídeo yayi ovangidi mambu mambote, mambu mamfunu ovovele. I una tuzolele. I una tuzolele oyeto. Ongeye u Kongo, a Kongo, ngangu bena zau. Avo oziudidi o nwa wavova, vova kikilu mambu mafeti vana mpe ngangu kwa wantu ankaka. I mana tuzolele. Bravo. Tondele kikilu. Bye bye.